Nvlni taq juq dvgoqmè dvbvnò we. Nvlni taq Yesuí nø júrøt chø̀m tiqchø̀m taq shvngøtnòe. Weyv́ng nø sv́ng í 18 nøng dvkiò nø juq ang mvtiq dvgoq nø tiqhvncè gø mvzv̄nshì mvshvla we svmaré tiqmè v̄le. Yesuí yv̀ng bǿà nìnø ang svng gø nà nø, svmaré mèá, nà èzà lòng kèní shvlv̀ng bǿngà, a lò nø ang mv́rdv̀mø ang wūr hapshì bǿì nìnø, welv̀ng í chv̀ng ang juq mvdúng lùng í nø gvray dvgùng shvringòe. Yesuí nvlni taq zà vsvng dvbvnò rvt nø júrøt chø̀m øpshú pè shv̀mnari lúngì nø vsvng luksuk rì svng bv̀nlì wálv́m nø vchuq ni v̄le. Wedv̀ngni taq mv̀ng dvbvng lúnlv́m èdì ránøng, nvlni taq nø mvdaq, a lòe. Wekvt Vkangpèí ang svng vtv̀ngò nø nøt vní nøt ècv̀nnøng rìe. Namaq kagǿ gø nvlni taq nungwà rì lòzè rì svng kùngkèní èpǿnnøng nø tì shvaqlv́m yv́ng svng èshølnøng we mví ma. Sataní 18 nøng dúngò we Abraham pvlí pvlaq svmaré yamè svng gø nvlni taq ínìgø ang svng dúngò we mv̀nbǿng yv́ng høq kèní shvlv̀ngā vdu we mví ma, a lòe. Ang í yadø vl bǿà nìnø Yesu svng vgv́mò nø vtùò rì shvngbe shvraqshì lúngì. Vsvng luksuk rì shvngbe mv̀ng nø ang í wàò we vtiqlv́m bv̀nlì rì rvt nø dvbùe. Luka lèga 13 tut 10 ciq kèní 17 ciq hø.